Che', ato' batz ak', achaq q'esal b'ooq'ol jejleb'al yolb'al k'uy kumam ixil, ak Pap Lu Chel. As che' ni b'an cha'el ootziil u sebia uva' at b'il tu tachb'al amaq'e'. A' la kulejkat eyen kat tu jejleb'al yolb'al k'uy kumam ixile' b'a, va k'ujle'l kat tu jatb'al ti' b'un loq' b'eye' b'e ma'te tuk' u kusal tuk' tu tx'ab'ul unpajte as. Pap Lu Chel, uche' tara chaniso' chi Israel, kam tok kat o kam chak tu tachb'al amaq'e'. Kam kax ti' chaak tan ni nya amare' viile' b'a va' la uch ib'anb'el va' paxhaawe'. Kam ni tokkat junun q'ii as ni k'ujb'a' chaak ma'j ilatz' ma'j nimla q'ii. At tokeb'al junun. As at b'en viq'ii, ati. As at tokeb'al junun. As at unq'a q'esla aamae' at sku'l va kam ni tokkat junun u q'iie', pues tzitzi' ti' u q'iie' ni b'enkat chaak ti' ik'ujb'a't vilatz'e', ti' ik'ujb'a't vinimla q'iie'. Tanti seti as ma'te vile' unpajte tan kam chun q'ab'e' b'a at ok tu tuuleb'al u tachb'al amaq'e' tan ech kole vil atun q'aj vatzeb'ale', b'en ni kuchunkat kam unq'a kame' va ni taq' u jejleb'al yolb'al k'uy kumam ixile' b'a. Ti' u tename', ech kole' u chusb'alib'e' kat oj aq'onb'al q'asaj yol tu kaxlan as ma'te vile' q'on unpajte achanaj uj va la uch kusik'le' unpajte tanti seti. Uma'l u txumb'al ni taq'el u jejleb'al yolb'al k'uy kumam ixil.